Ole dadinggu, takala da ate bata patabokana ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB Sumba, panewe Wewewa. Toma nda tarenge po ne lina Morida Morombe Yesu Kristu, meda kata badengi petulu pegata, awali na ngau matua kata peningga sabaya da. Meda kata sambaya. O Ala Ama ma, ane na sorga dana. Mori ma Morombe Yesu Kristu. O malangi lang takau o Ama, ne manowaramu da mataluki tilu tole kama. Dia na, dia ne bawae koma, ama podangge ne manowaramu, ama podangge ne berkatamu. Nda oro pawisi ki mawe, nda oro pande ki mawe. Taka oro manowaramu we, o Ama. Ne mama pakakwe ne kolongo tole kama. Ne lii manowaramu, nyawe rewo ma. Nyawe pareka dekera ma. O Ama, ne bina ne e nggai kama rengena we, mono kama tadana lii manowara na nunggu limamu. Ina ko yako mama pawisi, yama mendra tewai. Kama pandege, mono kama reka dekera ge mama pakakwe tilu tole kama. Lima ge tabaya ma o Ama, ua opi madi ngara kuana sala bokala ma, oro ngarana ana manimu, Morombe Yesu Kristu, cakulisu tagu kau kama, ama sabaya. Amin. Ole dadinggu, lina Morida parengeda ne lodo, tadeke wae ge wali buku renungan Wasiat me katowana we, lungguina we. Ndura kambipita. Tadeke wae ge wali na ka-1 Tesalonika kawuku a ka-5, mata a ka-1, dukini na mata a ka-11. Takana patanda da, pakananu da ne lodo, na mata a ka-11. Lungguina we lina Morida. Nyawe kapayawekina pawisi, mono kapakede wekina, a inana pania mema we papawilimu. Ole dadinggu pamanowarna Morida Morombe Yesu Kristu, ndura kambipita ato ndura nda mandoi, na mapande na mokaie na ia ata, bana paweda wekina bana ndura. Mono nda na mandoi ki, nang katataka bana. Ne ndura katataka ato kambipita, na sele pengwe. Nda na ndua kie bana dadi koe, tengara ne nda ngindi motora ato oto. Na lua na ata anggonggola lapata amate dengange. Oro na bana ndura kambipita, tengara ne na angindi motora ato oto. Na lua na ata nda na pangeda kinge apa amarawi. Ne bana paruka na ngindi oto tengara ndura da matana. Oro baina pengwe ne amarawi, bana lua na ata anggonggola, oro ndura mata, nyawe kawae ndi tanda, padou ngau tundu, patai da ata pareta, ne e upulara. Gai nanggu, kana ndura tundu na ata andura matana, angindi motora ato oto, louka jaki na ata akako maro. Ole dadinggu pamanowarna Morida Morombe Yesu Kristu. Libia na Miori na panunganda, na palolonda. Tuba rapa maina lodo na Miori. Ne bana pakamaika nda Miori. Nda papande ki we, papira rapa ba ami we. Na rapa ato lodo bana maiya Miori, na panggaina ata kedu, amai waina kapota dana, ato ngede. Ne ba ana nda Miori, ane bana mangewala dana, ba deku kunge. Na tuba we bata wola, mono bata matarange ne ndura kambipita, ato ba ndura tundu, tilu tole kanda, ba ata apa ate waya. Kanda ne kanda andura pawata wekina, tilu parawi adiraka, bokala. Aka potanda papangedanda, papanggaina lakawa ane na kapota dana. Ne ba ana na Miori, ane bana mangewala dana. Kata toleka wandra, ainana bane'endra lodo kaka dana. Kana mapandre we, bana mori pa papangeda. Mono paya weki tetakana tilu toleka pa ata apatewayi ana. Ainana papanungana pa ama Paulusa. Kana mori pa papangedamu, mono atewayimu. Kanumbu ole perangge, katonda ole ngepinge. Ne atewayi mono manowara. Mono kapatonda wayi ge matamu. Ne pakambu ate toleka sow manowara. Na mata kapondon. Ole dadi nggu, meya konda kata kede. Wola wali nduranda. Mono toleka amatarangge pata toleka ata apatewayi mbarana Miori. Lolo we li'i panangona Miori Morobisu. Matarangge pata tolekamu, mono kaenganyangge bau sambayaw. Gaina nggu, kanda warakakana, mono kanda ngogolakana, tilu panunganggo we atewayimu. Na ndewamu, na mbenggi andua, takapata pandromana atapia, nyawe andake. Matiusa kawukua 26, mata aka 41. Kedewu, wolawu, wali padodutuna, bokongutuna. Kedewu wali ne bomaula, botalarangge ne li'i na Miori, mono kedewu wali pata toleka adiraka abokala. Kedewu, wolawu mono matarangge pata tolekamu, ba ata apadeku apawayu mbarana Karitu. Ba ata amangewalawu. Mono kanda toleka domokana. Tilu parawi kapota dana. Ne parawi abokala. Amin. Media kata sambaya. Ama ma anena sorga dana. Pamalangi langon takaw o Ama. Matandra mono marenge manggo li'i manowaramu abanunga mangga. Gaina nggu ne mapakakoy ne toleka ma, ba ata apatewayi ama. Kamawola ama, kamakede ama, wali na ngarakowa na parawi ma abokala adiraka. Gaina nggu kamamatarangge pata toleka ma. Mono kaenganyangge ba masambaya wama. Ba mamadenggi tulu pagata awali na mbaramu. O Ama, ne li'i manowaramu. Tane ko ma ate dana ma, iya mbuata, iya mbuata. Ga'i kamapawisi ama, ba marekedeke rangge, ba mapakakoy ne ina tilu toleka ma. O Ama, uwa opi madi, ngarakowa na sala bokala ma. Oro ngarana anamanimu. Mori Yesu Kristu ba ma papendengga sambaya ma. Amin. Ole dadi nggu, duka kina li'i na Mori da parengenda ne lodo. Da bulakangge, like we, subscribe we. Mono ba paratungge mbara ole dadi da wadeka. Ne bata paratungge mbara ole da wadeka ole kai bana. Bata talarangge ne li'i manowara na Mori da. Maringina.